ສະບາຍດີ, ມື້ນີ້ກໍຊິໄດ້ມາແຊເນື້ອຕຸນເນາະ ຫຼືວ່າບ້ານເຮົາບາງຄົນກໍຮ້ອງລາໂກ້. ຢູ່ເຮືອນຫັ້ນເຮັດງ່າຍໆເນາະ, ທຳອິດກໍມີແຕ່ອັນຊອຍນີ້ແຫຼະ, ກ້ານເຊີລາຣີ ໂຕກ້ານໃຫຍ່ ແລ້ວກະກະໂລດ, ກະໂລດທີ່ເຮົາໃສ່ສອງຫົວ. ຊອຍບໍ່ຕ້ອງເຮັດຕອນໃຫຍ່ ຕອນນ້ອຍຫຼາຍເນາະ, ແລ້ວກະຫົວຜັກບົ່ວໃຫຍ່ຫົວໜຶ່ງ. ແລ້ວລະກະຈະໄດ້ມາເອືອບໃນພາກສ່ວນຊີ້ນ. ຊີ້ນນີ້ເຮົາເລືອກເປັນຕິດມັນໜ້ອຍໜຶ່ງ. ເອືອບກໍບໍ່ໄດ້ຍາກເນາະ, ມີແຕ່ເກືອກັບພິກໄທເທົ່ານັ້ນ. ເອືອບແລ້ວລະກະມາຊອຍເນາະ, ຕອນຕາມໃຈເລີຍ. ແຕ່ວ່າສ່ວນໂຕນີ້ມັກຕອນທີ່ອອກຂ້າງໃຫຍ່ນີ້ ເພາະວ່າເຮົາຕຸນດົນເດ້ເນາະ, ມັນຈຶ່ງຊິບໍ່ເປັນຕອນນ້ອຍໆ ມາຍຸງມາຍິງຫັ້ນນະ. ຊອຍແລ້ວ ແລ້ວກໍເຮົາມາຕັ້ງເຕົາໃສ່ນ້ຳມັນ. ໂຕນີ້ເຮົາໃສ່ນ້ຳມັນໂອລີບເນາະ, ມາທອດໃຫ້ມັນສຸກທັງສອງຂ້າງຫັ້ນແຫຼະ. ທອດນີ້ກໍຊິໃຫ້ຊີ້ນມັນຫັນເນາະ, ເວລາເຮົາຕຸນມັນຈຶ່ງຊິບໍ່ເປື່ອຍ ບໍ່ຫຍຸ້ຍຫັ້ນນະ. ແລ້ວກໍເຮັດໃຫ້ຊີ້ນມັນສຸກໄວແດ່ ໂຕນີ້ຫັ້ນ. ທອດສຸກທັງສອງຂ້າງເລີຍເດີ ເນາະ. ກໍເບິ່ງຊີ້ນ ພິກໄປພິກມາ. ບັດສຸກທັງສອງຂ້າງ ແລ້ວກໍຕັກຊີ້ນໄວ້ອີກຈານໜຶ່ງຕ່າງຫາກເລີຍເນາະ. ແລ້ວກໍນຳໃຊ້ນ້ຳມັນໂຕທີ່ເຮົາທອດຊີ້ນນີ້ແຫຼະ ເອົາໄປທອດພວກຜັກເນາະ, ເອົາພວກຜັກນີ້ລົງໄປທອດ ແລ້ວກໍທອດໃຫ້ມັນຫອມ ໃຫ້ມັນອ່ອນຫັ້ນແຫຼະ. ແລ້ວກໍໃສ່ເບລີຟນຳເນາະ ຈັກສອງສາມໃບ ຂົ້ວໆເຂົ້າໄປ. ແລ້ວກໍໃສ່ໂຕອັນນັ້ນ ໂທເມໂທເພສ ພາສາລາວເຮົາຮ້ອງຫຍັງ ຊອດໝາກເລັ່ນເນາະ, ແຕ່ວ່າໂຕນີ້ຈະເປັນ ບໍ່ແມ່ນຊອດເປັນນ້ຳຫັ້ນນະ, ມັນຈະເປັນອອກເຂັ້ມຂຸ້ນໜ້ອຍໜຶ່ງ ປະມານ 1 ບ່ວງແກງເນາະ. ປານເອົາໃສ່ ແລ້ວກໍຂົ້ວໄປ ແລ້ວເອົາຊີ້ນລົງໄປຄືນ. ຊີ້ນລົງໄປຄືນໄປ ແລ້ວກະລົງໄປໝົດແລ້ວ ແລ້ວກະເຮົາກະເອົາວາຍເນາະ ເອົາໃສ່ປະມານຈອກໜຶ່ງ ໃສ່ແລ້ວກະຕຸນປະມານ 20 ນາທີເນາະ, ຕຸນໃຫ້ມັນ ວາຍມັນເຂົ້າກັບເນື້ອ. ໂຕນີ້ຕຸນເຮັດໄຟອ່ອນເດີ ເຮັດໄຟອ່ອນເລີຍຫັ້ນແຫຼະ ອ່ອນຫາປະມານລະດັບ 3 ລະດັບ 4 ເນາະ. ຕຸນປະມານ 20 ນາທີ ມັນກໍຊິອອກເປັນປະມານນີ້ ແລ້ວກະເຮົາສາມາດເຕີມນ້ຳໃສ່ໄດ້. ບາດນີ້ນະ ເຕີມນ້ຳ ແລ້ວກະເຕີມຄະນໍໃສ່ບ່ວງກາເຟໜຶ່ງເນາະ, ແລ້ວກະປິດໝໍ້ຕຸນປະມານ 20 ນາທີ. ຫຼັງຈາກນັ້ນກະເປີດໝໍ້ເນາະ, ບາດນີ້ກະຊິໄດ້ມາໃສ່ມັນຝຣັ່ງລົງໄປ. ຫຼັງຈາກໃສ່ມັນຝຣັ່ງແລ້ວກະຕຸນຕໍ່ໄປອີກເນາະ ປະມານ 20 ນາທີ. ປິດໝໍ້ ຕຸນ 20 ນາທີ ແລ້ວກະເຮົາຊິໄດ້ມາເອົາແປ້ງໃສ່ເນາະ, ແປ້ງຜະສົມນ້ຳໃສ່ໃຫ້ມັນຂຸ້ນວ່າຊັ້ນຊະ. ໃສ່ແລ້ວກະຄົນໜ້ອຍໜຶ່ງ ປິດຝາໄວ້ປະມານ 10 ນາທີເນາະ, ຕົ້ມປະມານ 10 ນາທີຕື່ມໄປ ແລ້ວກະຖືວ່າໄດ້ແລ້ວ ເສັດຮຽບຮ້ອຍ ບໍ່ຍາກ ແລ້ວກະບໍ່ມີອຸປະກອນ ບໍ່ມີເຄື່ອງອີ່ຫຍັງຫຼາຍ, ງ່າຍໆ ກິນກັບເຂົ້າຈີ່ ກິນກັບພາສຕ້າອີ່ຫຍັງກະແຊບ. ລອງເຮັດເດີ.